Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Туйез вылын аварийность содӧ, водителлезӧс корӧны не дзугны правилоэз. «Виль шы» лэдзис оланӧ ассис медодзза удж, мыйӧн радуйтісӧ музыка кывзіссезӧс. Велӧтчан кадӧ водителлезӧс корӧны лоны зэв внимательнӧйезӧн. Дорожно-транспортнӧй происшествие сьӧрті ситуация округын кӧсйӧ видзчисьны буржыка. Обстановка с аварийностью на территории города Кудымкара и Кудымкарского муниципального района остается сложной. За 8 месяцев 2018 года в ДТП погибло четыре человека и 43 получили травмы различной степени тяжести. Отмечен рост дорожно-транспортных происшествий с участием детей. За текущий период зарегистрировано семь фактов, в которых были травмированы дети. Основными причинами ДТП стали выезд транспортных средств на полосу встречного движения, несоблюдение скоростного режима, управление автомобилем в состоянии опьянения, а также нарушение правил расположения транспортных средств на проезжей части. Зафиксированы случаи ДТП и по вине пешеходов. Продолжает оставаться актуальной проблема аварийности с участием водителей, допустивших управление транспортным средством в состоянии опьянения. Сідз, таво ни код водителлез увья шогмис вит дорожно-транспортнӧй происшествие, кӧдна коста вит морт ёна доймисӧ. Код закон дзугиссез вылӧ гижӧм 170 административнӧй протокол. 32 водитель вылӧ осьтісӧ уголовнӧй делоэз. Госавтоинспекция корӧ синйыны безопасность сьӧрын не только нійӧ, кинлӧн эм транспорт, но и пешеходдэзӧс. Ай-маммезӧс корӧны синйыны челядь сьӧрын и пыр уськӧтны тӧдвылӧ правилоэз. Обращаем внимание водителей, что с началом учебного года дети и подростки становятся активными участниками дорожного движения. Необходимо быть предельно внимательными на дороге, особенно вблизи образовательных учреждений. При перевозке юных пассажиров в личном транспорте обеспечьте их безопасность, используя детские удерживающие устройства и ремни безопасности. Кудымкар да Кудымкарскӧй район сьӧрті пенсионнӧй фондлӧн управление уськӧтӧ тӧдвылӧ социальнӧй услугаэз сьӧрті набор. Напоминаем всем федеральным льготникам, получателям ежемесячной денежной выплаты по инвалидности, ветеранам боевых действий и иным категориям, что срок подачи заявления об отказе либо возобновлении набора социальных услуг, НСУ, либо его части заканчивается 1 октября 2018 года. На сегодняшний день денежный эквивалент набора социальных услуг — 1075 рублей 19 копеек. Набор социальных услуг включает следующие услуги. Обеспечение медикаментами по рецептам врача. Денежный эквивалент составляет 828 рублей 14 копеек. Предоставление путевки на санаторно-курортное лечение. Встать на учет для получения путевки при наличии направления от лечащего врача можно в региональном отделении Фонда социального страхования. Денежный эквивалент на путевку составляет 128 рублей 11 копеек. А также услугу бесплатного проезда на пригородном железнодорожном транспорте и междугородном транспорте к месту лечения и обратно. Денежный эквивалент услуги — 118 рублей 94 копейки. Проект «Виль шы» презентуйтіс ассис медодзза диск. «Виль шы» лоӧ ассяма этномузыкальнӧй проектӧн, кӧда сьылӧтӧ важ коми-пермяцкӧй песняэз виль моз. Эна луннэзӧ проектлӧн уджаліссез чулӧтісӧ мастер-классэз. Сьыліссез матына тӧдсӧтісӧ ӧксьӧммесӧ быд инструменттэзкӧт, мыччалісӧ, кыдз нія орсӧны. Сейчас мы присутствуем на одном из финальных мероприятий проекта «Виль шы». Заключительный концерт, презентация, ну и мастер-классы от участников, конечно же, потому что для зрительской аудитории мастер-классы — одно из любимейших мероприятий, когда они сами могут поучаствовать в создании музыки, поиграть на музыкальных инструментах, традиционных инструментах народов мира. Сегодняшний концерт утренний специально для учеников, учащихся музыкальных учреждений города, округа, для всех заинтересованных коллективов музыкальных, лиц. Вечером у нас будет концерт в театре, это уже для широкой зрительской аудитории. Вот. Но, к сожалению, вечером мы не сможем сделать мастер-класс, а вот здесь присутствующие могут поучаствовать в мастер-классе. Эта мероприятие вылын чулаліс медодзза дисклӧн презентация. Кынымкӧ сьыланкыв сы вылісь позис кывны и татӧн. Помимо того, что мы презентуем то, что мы наработали, то, что мы сделали за полгода нашего проекта, за полгода работы нашего проекта, то есть это непосредственно композиции, мы еще сегодня презентуем музыкальный диск «Виль шы», который уже вышел в свет, который тепленький, еще горяченький, мы можем подержать в руках. Этот диск разойдется по организациям, учреждениям. Любой желающий сможет услышать нашу музыку в интернете. Мы выложим ее в свободный доступ. «Виль шы» нима проектын участвуйтӧны том отир. Нія шуӧны, что эта могыс отсалӧ кольны ассяма коми-пермяцкӧй культура, матынжыка тӧдсӧтӧ сыкӧт том пӧлӧсӧс. Тшӧктӧ, медбы коми-пермяккез эзӧ вунӧтӧ ассиныс гортнысӧ да рӧдвужнысӧ. Мне кажется, вот эти песни, которые мы переделали, это какой-то некий посыл из прошлого нам, будущим, нашему будущему поколению. И говоря за себя лично, я горжусь, то, что я коми-пермяк, что я живу здесь. И теперь этим гордиться могут не только участники проекта, но и жители всего Коми-Пермяцкого округа, потому что этот проект очень уникальный и несет в себе некую образовательную миссию, чтобы нам не забывать свой родной язык, не стесняться говорить на нем, не стесняться нашего акцента, потому что мы самые уникальные люди на свете. Талуння лунӧ «Виль шы» сё буржыка зорамӧ. Участниккез сетӧны концерттэз да мастер-классэз. Корӧны кывзыны сьыліссезлісь гора да басӧк шыэз, а сідзжӧ видзӧтны ас киэзӧн вурӧм паськӧм. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Карись куимӧт номера гимназия зорӧтӧ бы инициативнӧй бюджетированиелӧн программа пырйӧт виль проект. Карись куимӧт номера школаись велӧтчиссез уроккез коласын ештӧны гижны проекттэз. Сідз велӧтіссезісь да велӧтчиссезісь группа зорӧтӧны бы инициативнӧй бюджетированиелӧн краевӧй программа пырйӧт виль проект «Гимназиум». В этом году по инициативе наших активных участников, детей и учителей поступила такая идея проучаствовать в краевой программе «Инициативное бюджетирование» с проектом «Развивающая интерактивная площадка „Гимназиум“ для детей младшего школьного возраста». И по решению администрации мы действительно решили принять в этой программе активное участие на этом этапе. До 20 сентября нам необходимо подать заявку в администрацию города Кудымкара. Ну а далее, если уже мы пройдем этот конкурс, то мы проходим дальше на краевой уровень. Идея проекта действительно очень уникальна в связи с тем, что такого опыта на уровне города и Коми-Пермяцкого округа еще пока не было. Проект пытшкын аркмӧтӧны бы интерактивнӧй площадка учӧтжык челядь понда, кӧда пондас сулавны вит объектісь. Проектлӧн идея локтіс кыкьямысӧт классісь велӧтчисьлӧ. Эттшӧм уджыс лоис сьӧлӧмви и мӧдіккезлӧ. Я должна была поехать на губернаторскую школу обучения в Пермь, и для данной школы мне нужен был проект. В школе очень много первых классов, которым, по сути дела, негде гулять. Вот вместе мы придумали такую замечательную идею, что построить какую-то детскую интерактивную зону именно для первоклассников, для начальной школы. И сейчас мы делаем все, чтобы этот проект попал в эту программу инициативного бюджетирования, конечно, чтобы он выиграл. Нылочкаэз корӧны, медбы эта проектыс лоис коланаӧн унажык отир понда. Мы возобновляем наш школьный телеканал 3G, который был запущен 5 лет назад. По причине того, что одна выпускница ушла с этой школы, никто больше не захотел браться за это. Таким образом, мы делаем рекламу на этот проект, чтобы нас поддержали гимназисты, также родители гимназистов и многие другие своими подписями, может, более чем, может, какими-то средствами. Мы очень нуждаемся в поддержке людей, в подписях, так как нам необходимы эти площадки не только для нас, но и для первоклассников. Я думаю, что этот проект — это очень хорошая идея для нашей гимназии. Дети должны развиваться не только во время уроков, но и на переменах. Уджыс проектлӧн реализация вотӧдз эшӧ тырмӧмви. Ӧння кадӧ думайтӧны витӧт площадка вылын. Кытшӧмӧн сія лоас, быдыс вермас висьтавны ассис идеяэз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Локтіс ар, и быдӧнныс дзимлялӧны быдтӧм карч. Таво сія отирӧс радуйтӧ. Кушманыс таво и чочкомыс басӧк, и сьӧдыс гырися быдмис, и садиті уна. А кушмансӧ понам керны только после 20 сентября. Тырмас тӧвбыд кежӧ, да и можно воас соседдэзвӧ сетны, кинвӧн абу. Людмила Ивановна велаліс лӧсьӧтны витамина карчись сёян учӧтсянь. Мамыс да бабыс мыччалісӧ инькалӧ бур рецепттэз. Семьяын нійӧ ёна радейтӧны, а эшӧ кушман лоӧ бур веськӧтчан. Миянӧс мама пыр вердвывіс кушмановӧй пирӧгӧн. Кӧстас нянь пӧжавтӧн, кушмансӧ тёритас, миянӧс вердас. Пельменнез кервывис, пельменнез сёйимӧ. Окрошка кервис кушмансис, йӧвӧн сорвавис кушмансӧ. А кӧр понам шогавны, соксӧ выжмет да спинанымӧс мавтас, маӧн сорвавас росолсӧ кушмансис, да чтоб эг кашляйтӧ. А ӧні ме кушмансис пӧжава кушмановӧй пирӧггез, и нійӧ пӧжава мӧдкодьӧсь, кыдзи шаньгаэз, без этого верха, не кӧстӧмӧсь, а вевдӧрас. Миссьӧтӧм да торйӧтӧм кушман хозяйка бура весӧтӧ. Сэсся тёритӧ тёрка вылын, мукӧдыс шуӧ — масьтӧны. Кушмансӧ ме тёрита мелкӧй тёрка вын, чтоб пирӧгсӧ пӧжавны, кӧть и пельменьвас мелкӧй тёрка вын. Натеру, потом ме сійӧ выжму. А сейчас этчӧ кушманас чегӧта кольть. Пирӧг понда парӧгӧ инька чегӧ ӧтік курӧг кольть. Пуктӧ нӧк, сія аслас мӧслӧн, и бура сорлалӧ. Начинка солалӧ кӧр сьӧрті. Эта коста пондӧтчӧ ештыны гор. Сковорода шоналӧ газ вылын. А сэсся шонытсӧ Людмила Ковыляева мавтӧ виӧн. Лӧсьӧтӧ кушмана пирӧг понда нянь. Эта тестоын только пизь, ва да дрожжи. Ки коласын нӧитӧм нянь петӧ небыт. Сійӧ инька кисьтӧ сковорода вылӧ, а вевдӧрсянь пуктӧ лӧсьӧтӧм парӧг. Пирӧг горӧ сюйыштӧ 20–25 минута вылӧ. Эта кад коста сія ештӧ бура пӧжасьны. И вот чӧскыт, быд боксянь жаритчӧм, кӧра да витамина пӧжас готов. Сідзжӧ перыта хозяйка стряпайтӧ пельняннез. Час ме пона керны пельменнез. Няньсӧ кӧвдави, пукті йӧв, пукті кольть, пукті сов. И сейчас орвава тестосӧ, нӧиті, кӧвдави и кера сӧчӧннез. А начинкавас пукті тоже кольть, сметана и невна лук. Быгрӧтны кушмана пельняннез понда кӧрышшез инькалӧн шогмӧ боёка. Нійӧ семьяын пыр керлісӧ уна: яись да кушманісь. Быгрӧтісӧ ыджыт партияэзӧн. Босьтамӧ кӧрыш, кӧрышвас пуктамӧ чайнӧй ложка редькасӧ. Босьтамӧ да шӧри кӧстамӧ. Этадз кӧстам, пельмень пельпӧ керамӧ. Быдӧнныс быдтӧны, каждӧйвӧн огоречас быдмӧ кушманыс, каждӧй сёйӧ кушмансӧ. Некин натьтӧ кушмансис оз откажитчы. Вкусно. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Эта вылын миян быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.